Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ. Yaꞈ shawˉ naˬ teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Neˇhaiˬ htaꞈ yehˬ miˉ taˇ hpaw piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ keu Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve luˬ ve shoˇ ve teˇ hpaˍ a ma pa taw gaˬ la le k'oˆ k'o, neˇhaiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇhaiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ loꞈ la leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te luˬ leh te sheˆ leh hk'awˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, neˇhaiˬ htaꞈ yehˬ miˉ maˇ g'a hpaw piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ taˍ ve lehˬ, daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw maˇ daꞈ ve, chaw haiˬ ve, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ keu awˬ hk'aw lo le, shu htaꞈ k'oˆ, shu htaꞈ deˇ, shu htaꞈ hk'aˬ ve, shu htaꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ. Awˬ tehˬ k'o, chaw maˇ daꞈ leh hpehꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui nyi leh maˇ mawˬ g'a ve co ha hpawˇ lo yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh kanˉ te chehˇ ve neˇhaiˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇhaiˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ, chaw maˇ daꞈ ve hpehꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ deˇ laˇ hkanˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ le chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ, chaw hkawˇ maˇ na ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve maˇ k'oˆ, k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw oˇ ve maˇ daꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Chaw oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo le neˇhaiˬ chaw uˉ peunˍ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yawˇ chaw maˇ daꞈ ve hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. A ma pa taw, yawˇ htaꞈ neˇhaiˬ uˉ peunˍ leh kanˉ te g'a le k'oˆ k'o, yawˇ neˇhaiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve pa taw yoˬ. Neˇhaiˬ chaw yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ k'o, yawˇ loꞈ la maˇ gaˬ. Yehˬ miˉ hpaw piˇ htaˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la leh te luˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, neˇhaiˬ htaꞈ yehˬ miˉ maˇ g'a hpaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 44 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, neˇhaiˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve a shu le Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 5, ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ mawˬ ve, Kaˍiˉnaˆ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ dawˆ pehˍ ve. Kaˍiˉnaˆ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ dawˆ pehˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ shiˍ hk'aw lo k'o, Aˍbeˍlaˆ htaꞈ a shu dawˆ pehˍ le k'oˆ k'o, Kaˍiˉnaˆ dawˆ pehˍ ve. Awˬ tehˬ G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ G'uiˬsha nyi mawˬ ve k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, neˇhaiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Neˇhaiˬ chaw Aˍbeˍlaˆ dawˆ pehˍ ve tehꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve. Chaw yaˇ k'o, Kaˍiˉnaˆ chaw Aˍbeˍlaˆ dawˆ pehˍ ve nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'o neˇhaiˬ lehˬ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ dawˆ pehˍ ve. A ma k'oˆ gaˇ ve le, Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ loꞈ e leh Aˍbeˍlaˆ htaꞈ dawˆ pehˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. A ma pa taw, Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ loꞈ e gaˬ ve le k'oˆ k'o, hkawehˉ puiˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hkawehˉ puiˉ ve oˇ ve chaw neˇhaiˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, hkawehˉ puiˉ ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh neˇhaiˬ chaw Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh Aˍbeˍlaˆ htaꞈ dawˆ pehˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ k'o Kaˍiˉnaˆ lehˬ chaw daꞈ yoˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ chaw dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chaw neˇhaiˬ hpehꞈ ve. Neˇhaiˬ chaw a ma pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chaw htaꞈ dawˆ pehˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hkawehˉ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh neˇhaiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve naˉ nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve. Hkawehˉ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ neˇhaiˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ neˇhaiˬ chaw hkawehˉ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, Kaˍiˉnaˆ htaꞈ uˉ peunˍ leh Aˍbeˍlaˆ htaꞈ dawˆ pehˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui beuꞈ ve le, venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve, shu ve awˬ lawn k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui neˇhaiˬ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ neˇhaiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpaw a ve law k'o, neˇhaiˬ chaw yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh loꞈ la leh nawˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ te tuˬ yoˬ. Leh chi htaꞈ pa taw, yehˬ miˉ chi teˇ g'aˇ uiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ ve, hkawehˉ puiˉ ve, beuꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve, leh k'oˆ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ neˇhaiˬ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ 22 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ lehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ k'o Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chaw maˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Chaw daꞈ yoˬ, Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, a ma pa taw leh yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ 30 htaꞈ hawˉ lehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ neˇhaiˬ geh ve htaꞈ pa taw, Luˉkaꞈ 22:3 awˬ hk'aw lo nyi, neˇhaiˬ chaw Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh Yeˍsuˆ htaꞈ hawˉ lehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ k'o Yuˇdaꞈ ve baˆ taˍ ve, Yuˇdaꞈ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hawˉ lehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi mawˬ ve awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ loꞈ e leh neˇhaiˬ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ 30 htaꞈ hawˉ lehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e a ma pa taw leh Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ loꞈ e gaˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo sheˉ lai puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai puiˉ jaˇ ve nyi ma oˇ ve, yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh neˇhaiˬ chaw yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh Yeˍsuˆ htaꞈ 30 htaꞈ neˇhaiˬ hawˉ lehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ loꞈ e ve yehˬ miˉ hpeꞈ oˇ ve chaw sheˉ lai puiˉ ve nyi ma hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ sheˉ lai puiˉ ve, heuˆ gaˇ puiˉ ve, k'o ngaˬ hui lehˬ nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, sheˉ lai ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi le, venˇbaˆ hk'a peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Lehˬ hkawehˇ puiˉ ve, sheˉ lai puiˉ ve, lehˬ chi htaꞈ pa taw leh Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ loꞈ e leh maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ chaw a ma yehˬ miˉ hpeꞈ te a leh k'o k'o, naˍ baꞈ teˇ awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve caˇ tuˬ yehˬ miˉ hpeꞈ le. Awˬ yehˬ caˆ tuˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˬ miˉ hpeꞈ chi ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ te loꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o haˉ chawˇ haˉ paˆ yehˬ miˉ hpeꞈ, yehˬ miˉ hpeꞈ chi ve awˬ hk'aw lo cuˇ leh neˇ haiˬ chaw loꞈ e leh ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ te loꞈ ve chi ve lehˬ neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve le. Awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve caˇ tuˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve lehˬ chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui geh lo bon ca lawˬ la ve cawˬ ve. Awˬ hpawˇ tzuhˬ dawˬ ve pa taw awˬ miˇ ma haˉ chawˇ te ve tiˉ te mawˬ leh awˬ miˇ ma g'aꞈ dawˆ pehˍ ve. Awˬ hpawˇ yaꞈ maˆ dawˬ jaˇ ve pa taw awˬ miˇ ma haˉ chawˇ te tiˉ te mawˬ leh naˆ taˆ leh awˬ miˇ ma g'aꞈ bawˆ pehˍ ve. Lehˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ teˇ ca loꞈ la ve, naˆ shiˍ lonˉ hk'a dehꞈ keu leh le, naˆ shiˍ cawˇ lawꞈ teˇ hk'a dehꞈ keu leh naˆ hk'a dehꞈ shaꞈ leh le, awˬ miˇ ma g'aꞈ hpfuhˆ ve ceˇ, awˬ miˇ ma haˉ chawˇ te ve tiˉ te mawˬ ve ceˇ, mawˬ k'o laꞈ haˉ bawˆ pehˍ tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ miˇ ma cawˬ ngaˬ hui geh lo hpaw laˇ ve pa taw, yawˇ awˬ miˇ ma hpfuhˆ maˇ mawˬ a. Hk'e te leh chaw kaˬ lo ga la leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh nyi ma pa la leh, awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve yaꞈ maˆ teˇ g'uiˬ yuˬ baˬ leh, chi teˇ hkui yehˬ k'a k'awꞈ daꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ piˇ bon lawˬ piˇ leh, yawˇ yaꞈ maˆ caˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yawˇ miˇ ma ha htaꞈ haˉ chawˇ te ve tiˉ te mawˬ leh, yawˇ naˆ shiˍ hk'a dehꞈ shaꞈ leh bawˆ pehˍ tuˬ laꞈ haˉ g'aꞈ hpfuhˆ ve tehꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi neˇ haiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ, awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve caˇ tuˬ tzuhˬ maˇ k'oˆ, shuˉ maˇ k'oˆ, yaˇ fiˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ maˆ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve ceuˬ neˇ haiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te chehˇ ve k'o, yawˇ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh nawˬ htaꞈ chaw haiˬ hpehꞈ piˇ lo leh nawˬ htaꞈ chaw maˇ daꞈ hpehꞈ piˇ leh nawˬ htaꞈ chaw dawˆ pehˍ paˍ hpehꞈ piˇ law ve nawˬ htaꞈ lehˬ haiˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ piˇ law leh nawˬ htaꞈ yehˬ k'a htaꞈ, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ te loꞈ tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ cawˬ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh loꞈ la ve. Lehˬ nyi naˬ teˇ maˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ le, haˉ chawˇ haˉ paˆ htaꞈ cuˇ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ ve nyi ma shiˍ htaꞈ kaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ cawˬ loꞈ la leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ te loꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ neˇ haiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve k'o, lehˬ neˇ haiˬ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ yehˬ k'a te loꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o nawˬ neˇ haiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh neˇ haiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ hk'a peuˬ hoˆ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ha lehˬ ve lehˬ pyawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le, yaꞈ nyi nawˬ neˇ haiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ-aw la, maˇ hpaw piˇ-aw la k'o, nawˬ leuˆ yuˬ ve aꞈ ceh cawˬ ve yoˬ. Eˬ, yaꞈ piˇ ngaˬ lehˬ hpaw ve yoˬ k'oˆ k'o, chi lehˬ nawˬ leuˆ yuˬ ve hk'e le nawˬ g'a hkanˍ yoˬ. Oˇ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ yoˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yoˬ, ngaˬ maˇ hpaw piˇ-oˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve k'o, nawˬ lehˬ le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 10, chaw hk'aw lehˬ hk'aw yuˬ ve te luˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ gaˬ la ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ ve leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw hk'awˇ neˇ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve, ngaˬ hui ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ k'ai ve, hpu shiˍ maˇ nyi htaꞈ hk'awˇ k'ai ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ te luˬ ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ htaꞈ kaꞈ suh kuiˬ lo shiˍ k'ai laˇ ve chi ve lehˬ, neˇ haiˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, neˇ haiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, leh neˇ haiˬ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Na yuˬ leh hoˆ ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ g'a. Maˇ na yuˬ ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, nawˬ ve a shaꞈ nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ yawˇ te luˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leuˆ yuˬ leh te k'ai ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leh nawˬ cawˇ ve hpawˇ lo nawˬ leuˆ yuˬ leh na yuˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hk'aw lo cawˬ leh leuˆ yuˬ ve yoˬ law k'o, na yuˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ chi nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo geh maˇ g'a, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ neˬ k'oˆ leh, nawˬ a yehˇ maˇ te leh maˇ na yuˬ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ nawˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, nawˬ ve awˬ to htaꞈ yehˇ leh yawˇ maˇ daꞈ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ nawˬ htaꞈ kaꞈ suh kuiˬ lo shiˍ keu a la tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve yehˬ miˉ hk'a peuˬ hoˆ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chaw daꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ maˇ heˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, leh G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve k'o, leuˉ leh awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh neˇ haiˬ ve yehˬ miˉ hk'a peuˬ htaꞈ hoˆ tcuh gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, neˇ haiˬ ciˍ yaꞈ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh gaˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ nawˬ hk'aw lo loꞈ la leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo te luˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ hkawehˉ puiˉ ve, leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ puiˉ ve, sheˉ lai puiˉ ve, leh peuˬ k'o nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, peuˬ k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi neˇ haiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o yuˬ baˬ leh, yuˬ baˬ ve k'o neˇ haiˬ yehˬ miˉ hoˆ ve yoˬ. Maˇ yuˬ baˬ ve k'o neˇ haiˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te leh piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ dawˇ sha gaw leh cawˬ piˇ-oˆ. A menˬ.